ویلکم بیک ویور، ماشاءاللہ تہاݙا بھرا سلیم کھوکھے والا ولا واپسی آ ڳیا۔ میݙا یار بوٹم، ہائے ہائے ہائے، ساݙا لیول ہی نہیں ہوئے۔ اے میݙا یار بوٹم آج آپ دی فصلاں کوں پاݨی لئی ودے۔ اے او بنے توں رکھ کے نا، اے اس بنے توں رکھ کے تے او دور دراز تک میݙے یار بوٹم دی زمین۔ اے والا میݙا بوٹم لو یو ٹو ہے۔ اے میݙی جند ہے، جند۔ بھاویں سالا ہے نامراد، لیکن ہے ساݙی جند۔ پر او زنانیاں سنگت ودین، دھیاں بھیݨاں ودین تھئیاں، تے انہاں کوں دور ودا راہوݨ ݙیو۔ تے باقی اساں اپݨے ماشاءاللہ ولاگ دی طرف کنٹینیو کر گھدے سے۔ میݙے یار بوٹم دے رقبے اچ نا شتوت وی ویور لڳا ہوئے، چیک کرو۔ اے میں زوم کیتی کھڑا، تہاکوں لڳدا پئے، نظردا پئے زوم؟ بوٹم تیرا شتوت کݙݨ ریڈی تھی ویسی اصل؟ عنقریب نیڑے ہی ہے میرے خیال ہے۔ تقریباً ݙو ہک مہینے لڳ ویندے، گرمیاں اچ تیار تھیندا۔ اچھا؟ جی ہاں۔ بٹ اے ݙیکھاں یار، فل بور تے ہے۔ سنگت، پرلی سائیڈ تے دھیاں بھیݨاں ودیاں، نہیں تاں تہاکوں میں ݙکھاواں، فل عروج تے شتوت آیا ہے بوٹم دا۔ تے اڄ سنڈے دا ݙینہہ ہے، ماشاءاللہ پیارا جیہاں، خوبصورت جیہاں۔ میݙا یار بوٹم دی اڄ پاݨی دی واری ہے کہ جیویں کہ او اوندا کئی کھڑا تھیا، ہولا کھڑا تھیا، پھل شل لڳے ہن، مولیاں شولیاں، بنگرے شنگرے، سارا بوٹم سامان بیجا ہویا ہوندے۔ اوکے، اڄ دی ولیج لائف دی خوبصورتی ساݙی ہے کہ اساں ماشاءاللہ بوٹم توں ولاگ شروع کیتے سے، اپݨا پیارا جیہاں فصلاں توں اور پیارا پیارا گڈ نیوز۔ ساݙے جیڑھے سنگت ساتھ، ساݙی جیڑھی کاروباری لائن ہے نا، بزنس مین، او سب اپݨے اپݨے کاروبارے لڳے ہن۔ تے میں تے میݙا یار بوٹم، اساں وی کاروباری ہیں۔ اساں وی اپݨے کاروبار ہیں۔ اساں کیڑھا ویلے ہیں؟ اساں وی کاروبار ہے سنگت۔ تے بوٹم میݙا یار پاݨی لئی کھڑا ہے۔ تے میں ماحول بݨا کے اپݨا وی آئی پی اپ ٹو ڈیٹ تھی کے ولاگ بݨاوݨ واپسی آ ڳیا۔ تے باقی ڳالھ کرنی ہے۔ کرو، کرو، حکم کرو جی، بسم اللہ کرو۔ اے تساں جو ہݨ ولاگ بݨیندے پئے۔ بالکل صحیح ہے۔ اے ہݨ کݙݨ جیڑھا نا آپ ہیول گھننے پئے؟ اے میݙا یار بوٹم دی خواہش ہے سنگت، اساں ولاگ بݨا کے وائرل تھی کے ہیول گھنوں۔ جی ہاں۔ تے تساں ذرا ریکویسٹ ہے تہاݙے اڳوں۔ کار ہی سکھی کھانا۔ چلو ماشاءاللہ۔ تے تہاݙے کوں ساݙی ریکویسٹ اے ہے کہ جلد جلد ساݙا ولاگ وائرل کرو۔ میکوں تے میݙے یار بوٹم کوں، پکڑے نا ذرا، میکوں تے میݙے یار بوٹم کوں وائرل کرو۔ تے اساں ہیول گھنݨا ہے۔ ویڈیو واچ کریسو نا جلد جلدی۔ ہکو ݙیکھا، ہکو ݙیکھا۔ ہاں، ݙس، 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 کیا آکھݨا ہے؟ ݙس، جلدی کر، میرے کو کیا آکھݨا ہے؟ کیا تھئے جلو؟ منہ تو دھو کے نہیں آیا۔ ایندی امی نے منہ نہیں دھوایا سنگت، ایندی امی نے منہ نہیں دھوایا۔ میں کیا کراں؟ میں اپݨا منہ شوں دھو کے خوشبو ون لا کے آ ڳیا، ریڈی تھی کے باہر۔ تے تو منہ دھو جلو، دیر تھی پئی ہے۔ موٹر سائیکل کھڑا ہے، موٹر سائیکل میں چھکیندا پیاں۔ تو منہ دھو کے جلدی پہنچ، ٹھیک ہے؟ سنگت تے ماشاءاللہ اساں منہ شوں شور تاں دھویندے پئے ہیں۔ تے کوئی علم نہیں اساں مرݨا کیݙے، مرݨا کیݙے، صرف کھوکھے تک ہی مرݨا۔ زیادہ دور تک ساݙے دوڑاں کینی ہونیاں۔ تے باقی سنگت اپݨا پیار ݙیکھیسو، میݙا یار بوٹم، بوٹم تو وچ ونڄ پاݨی ہے۔ ذرا میݙے سنگت کوں ݙکھا ماحول بݨا کے کیویں دا کیا کرنا ہے۔ ویور سنگت کوں اساں، اے سنگت آ ڳیا، اپݨے بوٹم یار کوں بھیج ݙتے فصلیں اچ۔ اے میݙا یار بوٹم ویندا پیا اپݨیاں فصلاں اچ۔ خوبصورت جیہاں ماحول بݨیسی ونڄ کے، اور تہانوں اساں ݙکھیسوں ایندا ویو کیتا ہویا کیسا نظردے۔ امید ہے کہ تہاکوں پسند آسی۔ بوٹم میݙا یار، اے چیک کرو سنگت، اے ساری زندگی اصل خوبصورت جئی گاؤں دی، ویلیج لائف دے۔ پیارے پیارے شہزاد بھائی کول وی اوندے مہمان، اوندے کسٹمر آئے ہوئے ہن تے او اپݨے روزی روٹی ہے جے۔ تے میݙا یار بوٹم پاݨی لئی ودے۔ بوٹم ذرا ویو بݨا نا خوبصورت جیہاں، تھوڑا اڳاں میرے کول آ۔ ہاں، تھوڑا کلوز آ۔ آ ونڄ تیݙا اپݨا کیڑھا منگ میں کہندا۔ تے اے میݙا یار بوٹم۔ سنگت سارا پاݨی لڳا کھڑے نا، ایں ڳالھوں تھوڑا سیٹ اپ چینج کر اپݨا۔ ہاں، ایویں۔ اوکے، اوکے، بوٹم۔ اے میݙا یار بوٹم ہے ویور۔ چیک کرو، ماشاءاللہ۔ تے آپاں، تے اے چیک کرو سنگت، ماشاءاللہ میݙا یار بوٹم پاݨی لئی کھڑے، فل خوبصورت جیہاں۔ میݙا یار بوٹم پاݨی شاݨی فصلیں لئی ودے تے فل اپݨا ویلیج لائف دا ماحول پھبائی ودے ویور۔ اے سارا خوبصورتی دا ماحول ہے، اصل زندگی اور اصل نیچرل پیار محبتاں والی زندگی ساݙی ویلیج لائف دی ایہا ہے۔ اس سائیڈ تے شہزاد بھائی اپݨیاں رونقاں اچ ہن، اساں اس سائیڈ تے اپݨیاں رونقاں اچ ہیں۔ تے اے سامݨے خوبصورت جے پیارے پیارے پھل ہن۔ تے میݙا یار ریڑھا گھن کے آندا پیا، چیک کرو، کیا بات ہے، ماشاءاللہ۔ اوکے بوٹم، میکوں اجازتاں؟ ہتھ کھڑا کر کے ݙکھا۔ چیک کرو سنگت، اوکے؟ چلدے ہیں ہݨ آپ اپݨی روزی روٹی تے۔ ملدے رہسوں ولا نویں نویں پیارے پیارے ولاگ دے نال نال۔ ویلکم بیک ویور، واپسی آ ڳئے ہیں کافی دیر توں بعد۔ تہاݙا بھرا اتھوں کن بوٹم کولوں تھی کے گپ شپ کر کے سارا کجھ کر کے آ ڳیا اساں اپݨے واپسی کھوکھے تے، اپݨے خوبصورت جے پاک ویلیج لائف سرائیکی ولاگ دی طرف واپسی۔ امید ہے کہ تہانوں اڄ دا ولاگ ساݙا بھلا پسند آسی۔ السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں ساݙے یار دوست احباب سب سنگت یوٹیوب دی فیملی ممبر ساݙے ݙیکھݨ والے سب تندرست ہوسن اور فٹ فاٹ ہوسن۔ اڄ دا ماشاءاللہ ول ولاگ کر گھدے شروع اتھاؤں خوبصورت جیہاں، کیونکہ فیس بک پیج، یوٹیوب چینل، جتنے بھی ساݙے فیملی ممبر ہن، انہاں کوں ریکویسٹ ہوسی کہ جلدی جلدی ساݙا مریسو یوٹیوب چینل لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر تے ہر آوݨ والی نوٹیفکیشن تہاکوں ملسی رہندی ساݙے ولاگ دی۔ لش پش کر کے ریڈی تھی کے آ پہنچے ہاسے واپسی اپݨے کھوکھے تے۔ زندگی بخیر، ول لگاں دا ویلیج تے ویلیج لائف دے پیارے پیارے ولاگ تہاݙے نال شروع کریسوں۔ تے جیویں کہ اساں بوٹم کولوں محبتاں ونڈا کے آ ڳئے سے اپݨے کھوکھے تے، کھوکھے دے پیار محبت اتھے ونڈیسوں۔ تے ولا تہاکوں اڳاں دا ٹور کریسوں پیارا جیہا، خوبصورت جیہا۔ بھرا تہاݙا لش پش کر کے، ماشاءاللہ نیو ڈریس چٹا پا تے آئے، خوبصورت جیہا، کیونکہ نیک مہینے، نیک موسم، ایندے ول سبحان اللہ نہ ہووے تاں ول اچھی ڳال نہیں، ماڑی ڳال ہے۔ تے باقی اپݨا پیار ونڈیسو، ویڈیو واچ کریسو، واچ کرݨا بھلݨا نہیں۔ اور خوبصورت جے ویلیج لائف دے ساݙے سرائیکی ولاگ ݙیکھݨ کیتے ساݙا چینل محبتاں ونڈیندے رہسو اور ساݙے نال نال رہسو۔ ٹائلاں ٹسو سارا کجھ اندر ویندا پئے، اندر دی بھی لوکیشن تہاکوں کیمرہ ݙکھیسوں انشاءاللہ ضرور۔ فی الحال میں اتھے ولاگ کوں محبتاں ونڈیسوں، اور روزی روٹی کرینے، صفائی ستھرائی کرینے تے ولا باسو اللہ اللہ کریسوں تے ول تہاکوں محبتاں ونڈیسوں اپݨے پیارے پیارے سرائیکی ولاگ دے نال نال۔ استاد ہوری مٹی ڈھووݨ تے لڳے ہوئے روزے دے نال، چیک کرو۔ گٹواں دے وچ مٹی پا کے نا چھت تے چڑھائی ویندی پئی ہے، کیونکہ چھت تے چھاپر پاوݨا پوندا ہے، چھاپر دے بعد ولا مٹی پاوݨی پوندی ہے، کیونکہ جیڑھی گرمی ہوندی ہے نا، گرمی اے سین دے اندر نہیں انٹر ہوندی، یعنی کہ کمرے دے اندر۔ مٹی پائیدی پئی ہے؟ جی، جی۔ بس ٹھیک ہے، پاؤ سئیں پاؤ، مٹی پیندے پئے نے۔ تے او وجہ سے مٹی پچ ویسی نا، ولا اتوں تھی ویسی پلستر۔ گرمی دی جیڑھی تپش ہوندی ہے نا، کہ جیویں کہ چھت تے، چھت دے اندر گرمی کائنی آسی۔ ہݨ میں چھت دے اتے چھاپر پا کے اتے مٹی پاتی ہوئی ہے، تے ہݨ اندر گرمی کائنی آندی، اے مسئلہ ہوندا ہے۔ اس ڳل ول میں انہاں کوں آکھیا جس ٹائم تساں چھت تے مٹی پاوو میکوں ݙسائے۔ تے ہݨ ماشاءاللہ پیندے پئے ہن، استاد ہوری لڳے پئے ہن رمضان شریف اچ، اللہ پاک انہاں کوں تندرستی ݙیوے اور صحت دی بادشاہی ہووے۔ تے باقی تساں رہسو نال نال، سنڈے دا ݙینہہ ہے، سنڈے دے نال اڄ بڑا بڑا رونق میلہ لڳا ہویا ہے، فل ماحول چل مستی ہے ہر بنے۔ رونقاں فل برحال ہن۔ جیڑھی سائیڈ تے وی دھیان مریسو، اوں سائیڈ تے وی عوام ہی عوام ہے، عوام ہی عوام ہے۔ ستھرا پنجاب ویور آیا ودے، کافی ݙینہہ توں بعد آئے علاقے ساݙے ماشاءاللہ گاؤں اچ، اور صفائی میں آہدا چھکی آندے کہ مٹی چاتی رکھی تے مٹی اتنی ساری ڳئی ہے ختم تھی، تے باقی اندر کم چلدا پئے۔ پچھاں یعنی کہ دکاناں دیاں چھتاں حالی کینی پچدیاں پئیاں۔ بیک سائیڈ دے او اندر اتے مستری ودن تے کم کریندے۔ تے باقی ماشاءاللہ رونقاں اپݨے ماحول اچ فل زوراں تے ہن۔ اے چیک کرو، اے سامݨے بھائی ہوری کھڑے ہن، سبز گرین کلر دی یونیفارم، جھاڑو ہتھ اچ لے کے۔ صفائی پنجاب دی جاری ہے، اڄ فل پروٹوکول تے ہے۔ تے باقی ایویں تساں ساݙے نال رہو، تہاکوں ولاگ انٹرسٹنگ کر کے تے وت ولاگ دا کریسوں اینڈ۔ تے باقی کم تہاݙے سامݨے تھیندے رہندن دنیا دے۔ تے باقی ماشاءاللہ رمضان شریف سوہݨا گزردا پیا، اللہ پاک دے حکم نال تے خیر خیریت گزردا پیا، ٹھیک ہے سنگت؟ تے باقی تساں رہسو نال نال، اپݨے بھرا کوں سپورٹ کرنی ہے، اسپیشل پرسن بھرا تہاݙے، رمضان دے صدقے وائرل کرنے اور اینوں 1.2 ملین تے ویڈیو کوں پہنچاوݨا ہے، ٹھیک ہے؟ تے باقی ایویں گزارو سارے نال نال، وقت جیویں دا وی ہے چھوٹا موٹا۔ تے باقی ایندے آلے صفائی پنجاب فل چھکی آندن کم کوں۔ واہ استاد واہ، چھک رہو استاد، چھک رہو۔ سب ساݙے علاقے دی صفائی کر ݙو، پتہ لڳے کہ گاؤں دے اندر ساݙیاں گاؤں دیاں خوبصورتیاں جگمگاون۔ مزہ آ ونڄے سنگت۔ ویلکم بیک ویور، خوش آمدید، بھرا تہاݙا ولا واپسی آ ڳئے کافی دیر بعد۔ اوہ سیل ساݙی لڳی کھڑی ہے، 100 دے 6، 100 دے 6، 100 دے 6، 100 دے 6، 100 دے 6۔ رمضان شریف ہے، سیل لڳی ہوئی ہے، سموسیاں دے، پکوڑیاں دے، ہر چیز دے، 100 دی 6، 100 دی 6، 100 دی 6۔ تے باقی آپاں واپسی آ ڳئے سے اپݨے ولاگ دی طرف، خوبصورت جیہا کلچر تے خوبصورت جیہا گڈ نیوز تے خوبصورت جیہا پیارا جیہا ماحول۔ تے باقی اساں تہاݙا بھرا اسپیشل پرسن گھنسی سئیں اجازتاں اڄ دے ولاگ دیاں۔ ول ملسوں ہک پیارا جیہا خوبصورت جیہا ولاگ نال۔ تے کوئی غلطی کوتاہی ہوسی تاں دلوں معذرت کریسوں۔ خوبصورت جیہا چینل ساݙا پاک ویلیج لائف، خوبصورتی اور نیچرل ساݙی لائف دی خوبصورتی، زندگی اور جو وی دنیا داری دے بیتدا، تہاݙے نال اساں کوآپریٹ کرینے ہونے ولاگ دے وچ۔ تے کوئی غلطی کوتاہی ہوسی تاں دلوں معذرت کریسوں۔ ݙیسو اڄ دے ولاگ نال اجازتاں۔ ول ملسوں ہر ہک نویں نویں ولاگ پیارے پیارے نال۔ تہاکوں اڄ دی ویڈیو ساݙی پسند آئی، اوندے کوں لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کرنا ہے، اوکے؟ فیس بک پیج کوں وی بیل آئیکن گھنٹی دبا ݙیوݨی کڑک کر کے، اوکے؟ تے باقی ملسوں تہاکوں ول نویں ویڈیو دے نال نال اور اللہ حافظ۔